Shi mauhpa tsawra myit mi wa, yubak a mayam na nat lam rai. Ngai hpe htani htana sang matu jaw ya, sumsing lam de ngai hpe mawai la. Du a tsawra myit wa, law htan la nga, kung kung kawng lam de shi, wudang hpai lung wa, wudang nsa jen da, tsin lam ni hkrum sha, yubak lu ni yawng a malai tai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la ga, shawng nnan chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 13 daw kaji 58, shanhte kamsham ai myit n rawng nga ma ai majaw, dai shara e magam amu law law wa shi n galaw nu ai. Dai ni Karai Kasang hpe kap la kamsham ai hpung masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam hta myit kraw lawang masin salum mahkra hte anhte kamsham nna shara jaw na grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu hpe dai ni anhte shara n jaw ai, shi hpe n kam ai shara hta shi bungli n galaw ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai kun dinghku hta shi bungli n galaw ai. Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai amyu aru arat hta shi bungli n galaw ai. Yesu Hkristu hpe shara n jaw ai ni a shawng lam hta shi n woi awn ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe shara jaw ai kun dinghku shi lit la ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw ai asak hkrung lam hpe shi lit la ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw ai amyu ting hpe shi lit la nna lam woi ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta Yesu hpe shara jaw na grai ahkyak ai. Yesu hpe shara jaw jang, dai kun dinghku galu kaba wa ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw jang, dai amyu ting galu kaba wa ai. Yesu Hkristu hpe shara jaw jang, shi a kashu kasha, amyu matu mara, lamun latsa, jaw ban latsa n-ga hkra Karai Kasang lam woi ya ai, galu kaba ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 21 daw kaji 22 kaw du wa shaloi, dai hta kaga kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la lu na maru ai da. Dai ni anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw hpyi ai rai yang, hpyi mahpyi mahkra nanhte lu la na re lam ndai chyum laika hta shi nan sakse dun da ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang hpe kalang mi hkap la kamsham sai, nga hte maren, si wa du hkra, Karai Kasang hpe hkap la kamsham na grai ahkyak ai. Tinang gaw Karai Kasang kaw ap da ai magam bungli ni nga ai rai yang, aru law, i gaw byin na kun law, aru law, i gaw rai na kun law, ngu ai myit hte dai ni anhte n mai ai. Karai Kasang hpe kalang mi ap da sai amu bungli hpe htum hkra dai ni anhte kap ra ai. Karai Kasang hpe ap da amu magam bungli Karai Kasang lit la ya ai, n awng dang na lam hpa n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kam hpa na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kam hpa amu magam bungli yawng hkra awng dang ai hta n-ga nna, dai ni anhte shawng lam mahkra hta shi lit la ya nga ai re. Ya dai ni anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, mungkan ga kaw yu sa na shi, sasana amu bungli galaw ai, Karai Kasang a sumsing hte seng sasana amu bungli hpe shi galaw ai ahkying aten hta lamik kumla law law shi madun ai, si ai ni hpe jahkrung sharawt ai, myi n mu ai hpe myi shamu ya ai, 12 ning sai htaw ai shi sha hpe sai shangap kau ya ai, ndai ni yawng gaw, Yesu Hkristu shamai ya ai majaw mai ai gaw re, rai timung, shanhte a makam masham wa, grai manu mana rai na, n-gun rawng ai majaw rai nga ai re. Dai ni Yesu gaw gade shamai ya mayu timung, hkap la na wa nan n hkap la jang gaw, gara hku mu n mai lu wa. Dai majaw, 12 ning sai htaw ai shi sha mung, Yesu Hkristu hpe sa hkra dat hte, yu mai mat wa, ndai gaw shi a makam masham a majaw shi hpe shamai la lam rai nga ai. O, manu mana rai na, shingma kung taw ai num mu, Madu Yesu Hkristu hte hkrum jang mai mat wa ai. Ndai gaw, Yesu Hkristu galaw ya lu ai ngu ai hpe kam ai majaw rai nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte Karai Kasang hpe kam ai lam hta myit masin, kraw lawang mahkra hte kam na grai ahkyak ai re. Aru law ngu ai myit hte dai ni anhte n mai rai nga ai. Ya, Karai Kasang grai chye lang ai hpung up sha kaba langai mi nga ai. Laban nawku, zuphpawng kaba shagu hta shi a lahkra maga de, machyi makaw hkrum ai ni, lagaw n kung ai ni, lata n tai ai ni, polio yawga hkrup sha ai ni, yawng gaw dai kaw dung ai. Hpung up sha kaba wa, nawku ngut ai shaloi akyu hpyi shamai ya shaloi, lam n mai hkawm ni lam hkawm mat wa ai, dawhkrawng hte sa wa ai ni dawhkrawng n lang ai sha wa mat ai, tahtu leng hte htu sa wa ai ni tahtu leng, dai wa htu hkawm baw leng kabai kau da na lam hkawm mat wa ai. Ndai shiga hpe polio yawga hkrup sha taw nga ma wa, polio yawga hkrum sha taw nga ma wa na ai shaloi, shi dai nawku jawng de shi grai sa mayu wa ai. Shi a kanu gaw dai nawku jawng de woi sa na re nga tsun dat ai hte, dai ma gaw grai kabu mat wa ai. Nawku jawng woi sa wa lam hta kanu hpe hpaw tsun hta, "Anu, ngai hpe chyeht htap langai mari ya rit." "Nusha hpa baw di na mi?" "Dai ni ngai nawku jawng sa shaloi, mungga hkaw ai sara kaba gaw ngai hpe akyu hpyi ya jang, ngai ni a lagaw mai mat na re." Ngut jang, mari da chyeht htap ndai kyepdin dai din nna ngai nta wa na re." Kanu kasha a makam masham hpe grai mau mat ai. Shaloi shannu lahkawng kyepdin mari, chyeht htap mari da na, nawku jawng sa wa shaloi, masha manu mana hpring chyat mat ai shaloi, nawku jawng n lu sa mat ai majaw, nawku jawng shinggan kaw na punghkum kaw dung taw ai. Dai ma de a chyeht htap gaw punghkum a npu kaw tawn da ai. Hpung up sara wa mungga hkaw ngut ai hpang e shamai tsai, amu magam bungli galaw akyu hpyi ya shaloi, masha yawng hkra mai tsai mat ai. Shi grai ba mat na, mu daw de wa shaloi, dai ma hpe mu shaloi, grai myit shang sha mat ai. Shi a lagaw gaw n mai taw ai, polio ana hkrup ai majaw, shi a lagaw hten mat sai. Rai yang gaw, lam mu n mai hkawm ma, chyeht htap nnan bai taw re ai majaw, hpung up sara kaba wa dai ma hpang e sa wa na hta san ai. Ma e ndai chyeht htap gaw hpa baw di na rai, hpa baw galaw na rai nga shaloi, dai ni mungga hkaw ai sara kaba gaw ngai hpe akyu hpyi ya jang, nye a lagaw ndai mai mat na ngai ndai chyeht htap htap na nta wa na nga shaloi, dai hpung up sara wa kajawng mat ai. Kaja wa shi kamsham ai myit rawng ai hte maren, hpung up sara wa akyu hpyi nga yang, shi a lasaw lasa ni nsen ngoi wa nna, shi a lagaw zeng Karai Kasang ningnan jaw ya ai. Shaloi dai ma gaw chyeht htap na nta de wa mat ai. Shi a makam masham hpe hpung up sara wa mu ai, shi a makam masham hpe Karai Kasang mu ai. Kamsham ai hte sa wa ai wa, kadai hpe mung Karai Kasang gaw kaman lila n tat dat ai. Karai Kasang gaw myit tawn da ai, shingran tawn da mahkra hpe Karai Kasang gaw jahpring tsup dat ya, nang hpe kabu gara hte Karai Kasang wa shangun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang a myit makun tawn da lam ni, tinang a shawng lam ni mahkra Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga. Dai ni nang hpa baw ana lu ai, nang hpa baw ana nga ai hkum tsang, Karai Kasang hpe kam u, ngai mai lu na re, Karai Kasang n shamai ya lu ai ana hpa n nga, Karai Kasang gaw yawng mayawng a Karai Kasang, yawng mayawng hpe dang di wa re, ngu hpe nang kam u. Nang Karai Kasang hpe kam ai rai yang, nang ana kaw na lawt lu na re, Karai Kasang n tsi lu ai ana, Karai Kasang n tsi shamai lu ai ana n nga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw namdan e, n kawut ai, tsi e, n kasut ai, mai u, nga yang mai ai. Authority ahkun ana shi kaw nga ai, dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kap dang ai, ahkyak ai. Karai Kasang hpe kam ai wa a sak hkrun lam, galoi mung kaman lila n re. Ya, American mungdan hta byin lai ma wa sai mabyin nga ai. Gumsan magam USA Donald Trump hpe sanat hte gap dat ai, shi kaw n hkra, ndai gaw mauhpa shaman ai chyeju rai nga ai. Ndai tamada Donald Trump, gumsan magam Donald Trump a shindu labau bai yu shaloi, manu mana Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa, Karai Kasang hpe kam hpa wa rai nga ai. Hpa baw tsun a ta, American mungdan hpe makawp maga na nbungli hpyen dap, lagaw hpyen dap, hka sanghpaw li dap nga ai ta? Rai timung, Karai Kasang n makawp n maga yang kaman lila sha re. Dai ni anhte American mungdan ni gaw, asuya hpe n nawku ai, Karai Kasang hpe nawku ai, nga tsun ai. Mungten nga yang gaw, American mungdan a gumsan magam galaw wa, mungkan hta mying kaba dik htum, awza lawn mu zung, ahkaw ahkang e ana authority kaba dik ai wa rai nga. Nang gaw mungkan hta mying kaba dik ai wa re, ngu na tsun shaloi, hpa baw tsun ta? Ngai gaw mungkan hta mying kaba dik ai wa n re, mungkan hta mying kaba dik ai wa gaw Yesu Hkristu re, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang a hpung shingkang Karai Kasang hpe jaw ai shaloi, shi hpe sanat masum maleng gap timung, shi a bawnu kaw n hkra sha, Karai Kasang makawp maga ya ai majaw, na sha katsen mat wa, dai ni ndai gaw mauhpa shaman ai chyeju, Karai Kasang hpe kam ai chyeju, Karai Kasang hpe baw tawn ai chyeju rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe baw tawn ai wa gaw, galoi hpang n hkrat ai, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju gaw lu la nga ai. Dai majaw, dai ni na kamsham ai hpung masha ni gaw, ahkyak ai lam law law Karai Kasang mungga hta tsun da lam law law nga ai. Rai timung, dai ni kamsham hpung masha ni matu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hte hkawm sa na grai ahkyak ai, ngut nna chyeju shakawn na anhte n mai malap ai. Dai ni nang hkrung nga lu ai Karai Kasang chyeju, nang shat lu sha nga lu ai Karai Kasang chyeju, kun dinghku nta masha ni hte hkum hkum ra nga lu ai Karai Kasang chyeju, madu wa hte rau nga lu ai chyeju, madu jan hte rau nga lu ai chyeju, kashu kasha hte rau nga lu ai chyeju, kanu kawa hte rau nga lu ai chyeju, anhte chyeju dum ra ai. Dai ni Karai Kasang jaw ya ai hkum atsam hte ja gumhpraw tam la lu ai, ndai mung Karai Kasang chyeju re ai, dai majaw Karai Kasang chyeju ni hpe anhte n mai malap nga ai re, Karai Kasang chyeju hpe dum shakawn na grai ahkyak ai. Ya, Yangon Insein kaw e hpung up sara galaw lai wa sai, sara kaba Tsing Mawng ngu ai wa nga. Shi a prat hta, shi a buga hpung masha ni dik hkra yak ai, dik hkra matsan ai. Shi a lahka gaw shata mi hkying mali re ai, dai ten hta, ya chyawm shi gaw n nga sai, sak 92 ning kaw Karai Kasang woi la hkrum sai. Shi a ging ap nawng lai wa sai, grai ap nawng lai wa sai, Karai Kasang hpe tsawra ai. Asak mu kaba wa, hpung masha ni mu grai yak, shi a sha ni mu kawa hpe grai tsawra ai. Madung gaw shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga majaw, kashu kasha ni mu kawa hpe grai tsawra hkrit hkungga ma ai. Shaloi gaw kawa hpe gaw shanhte pyi n sha hkra na kawa hpe e u magyi hte shat jaw sha ai, nga shan hte shat jaw sha ai, dumsu shan hte shat jaw sha ai, nga hte jaw sha ai. Shaloi shi nawku jawng kaw sakse hkam ai. Karai Kasang gaw dai ni Tsing Mawng hpe u shan hte shat jaw sha ai, hpang na bat bai du wa. Karai Kasang gaw dai ni Tsing Mawng hpe nga hte shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw bainam shan hte shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw dumsu shan hte shat jaw sha ai, Karai Kasang gaw wa shan hte shat jaw sha ai. Dai hpe, nawku jawng kaw ayan na tsun ai hpe na ai kasha gaw hpa baw tsun ta? Aw, Karai Kasang jaw sha gaw rai nga tim, kasha myit su ai lam, kasha shakut ai lam, kasha tsawra na tsawra myit du lam n tsun, shaloi kawa hpe shi shalu mayu hkau rai nga, shaloi gaw kawa hpe akoi sin ai hkau rai nga, kawa hpe jam jau ai mi jaw mayu na, a wa, hkana pa sa ga nga, kawa mu, mai ai, mai ai, Yangon ga ngu gaw, ya ti gaw lahkawng sha nga le i, ya ndai sa mung mi chana hkan nga chyawm gaw, nshung ta, ginhtawng ta, nnam ta ngu nga, Yangon gaw nnam ta hte ginhtawng ta ngu nga, manu mana jan hte ja re u, lai ta ya shaga gak ai gaw, u, jan jing jing nga gaw, kasha mam dan taw nga, kawa gaw hpa m n chye galaw, yup dat yu, kaleng dat yu, rawt dat yu, re shani hkying 12 htu wa, kasha hpe shaga ga ma ai wa shat grai kaw si wa sai, nga, aw, e, e, nga, kawa hpe shat wa shap ya, jum wan mi hte, dakawt na jaw ai. Karai Kasang gaw dai ni jum wan mi hte sha, shat jaw sha shangun ai nga, shaloi shi dum sai, aw, kasha shi hpe kaya jahkrum ai lam, akoi sin ai lam, kawa hpe jam jau jaw ai lam, shaloi chye, shaloi shi akyu hpyi ai. Karai Kasang e, dai ni ngai hpe jum hte shat jaw sha majaw chyeju dum ai, chyeju shakawn ai, akyu hpyi na shi shat sha, shaloi shi jum hte shat sha shat n sha n shang hkau rai nga, dai majaw shi gaw shat n kam sha shangut na, aw, ta kashin ya nga na, htaw hka lawng kaw kahte ai hka kaw ta sa shin ai. Dai wa she kaning na me kataw na galau dat ai, ga kabye dat ai wa, dai kaw wa, nga u hpraw kaba, u rat, hkan manga de rawt le wa, kaja kabu dai hkrim maga la na, he wa, kasha de nyik wa, nga lu ai law, maw maw, nga ka ngu nga shaloi, kasha mau kajawng wa dai, she si malap na daram ma grai mau mat ai. Dan e ginhtawng shaga gak, aw, panglai kaw na lung wa na lam mu n nga, zete yin jahkrat kata na lam mu n nga, dan e hka lawng kasha kaw hka kahte ai, hka lawng kaw na hka kachyi mi kahte ai kaw sha ta shin la, le ra de mung hka mu matut, dan de mung hka matut, dan de kaw wa me, nga u hpraw kaba, lu kabye galau la, lu pru wa, shaloi grai mau mat ai, dai majaw kasha hpe nga ju shangun ai. Kasha pyi dai nga ju na kawa a lam hpe myit na hkrit mat ai hku rai nga, aw, Karai Kasang magam gun ngu ni hpe gaw, n mai shut nga ga, Karai Kasang jaw sha nga ngu hpe, kasha grai mau mat ai. Laban shani bai du, dai ni Karai Kasang mai kaja lam hpe tsun dan dan na, mani kru ya shani Karai Kasang gaw, ngai lai ta ya, mam dan sa ai shara hta, ngai hpe nga jahkrung kaba hte shat jaw sha ai, nga shaloi kasha kalang bai kaya hkrum ai. Dai ni tsun mayu gaw, ndai Tsing Mawng ngu wa gade yak hkak ai hkying ten hta tim, Karai Kasang hpe shakawn lu ai wa rai nga ai. Shan sha ai ten hta mung Karai Kasang hpe shakawn ai, jum hte sha ai ten hta mung Karai Kasang hpe shakawn ai, ndai lam gaw mai kaja dik ai lam rai nga ai. Dai ni anhte gaw lungseng pawk sha wa shaloi she Karai Kasang hpe chyeju lu shakawn ai. Aw, ja lu htu sha shaloi, payin lu shaw sha shaloi she Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu, ndai hku n mai ai. Ndai hpung up sara kaba, Kayin hpung up sara kaba, Tsing Mawng zawn, jum hte sha nga ai tim, Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam gaw, anhte a gun dinghku, anhte a asak hkrung lam, anhte a amyu a matu hpa sum ai lam n nga, shakawn kungdawn ging ai wa hpe shakawn kungdawn ai gaw grai kaja ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang grai myit dik ai. Dai ni myit dik ai kashu kasha hpe, kanu kawa ni galoi mung myit pyaw nna shaman ai chyeju jaw ya ai, lu malu myit htawm jaw ai. Dai zawn sha dai ni hpan wa Karai Kasang chye wa ning chyang gaw, dai ni shi a matu asak hkrung na, shi hpe shakawn shagrau ai kashu kasha ni rai yang, myit dik ai re majaw Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw na rai nga ai. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, maigan lu pru yang she, shan shamai lu sha yang she, nga shamai lu sha yang she, wet si pyen, wet satu lu sha yang she, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku n rai sha, jum hte sha timung, nawhpu hte sha timung, jap htu hte sha timung, Karai Kasang hpe chyeju lu shakawn ai tai na lam tu grai ahkyak ai ngu nna, mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw nampat langai hta Karai Kasang hpe kamsham ra ai, kamsham ai hta Karai Kasang hpe kamhpa na grai ahkyak ai. Kalang mi ap da sai magam bungli byin na re ngu nna kam da sai hpe, kam gaw akywin me, Myen hku gaw akywin me, Jinghpaw hku anhte manu mana e myit masin kraw lawang mahkra de kamhpa lam rai nga. Dai majaw Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra de kamhpa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni hpa n nga, hkum tsang, Karai Kasang hpang de sa wa u, Karai Kasang yawng hkra galaw ya lu ai, yawng hkra shamai ya lu ai. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta myit masin kraw lawang mahkra de tsawra nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga, yak wa ahkying aten hta timung, lu su wa ahkying aten hta timung, Karai Kasang hpe malap ai ni tai nga ga law, ngu nna, lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ga, God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.